41-ӧй да 45-й, со 4 арӧс. 4 арӧс вӧлі, да, 4 арӧс, конечно, он помнит. А батьыд вот уси, Ешев Афанасий Иванович, уси война вылӧ. Афанасьевна, кутшӧм фронт вылын сія вӧлі, батьыд? Ме ог тӧд, Калининградскӧй областьын тай уси. Да, да, Калининградскӧйын, вот, миян эм тані памятникъяс, и сэні гижӧма. Тамара Афанасьевналӧн батьыс тоже Ручысь, Усть-Куломскӧй районысь. Тюрьмаясыд унаӧн вӧлӧма да. Да, да. Сэтчӧ видзӧма заключённӧйясӧс. Да, да, да. Да, сэсся тасянь уже босьтӧмаӧсь и война вылад мунӧма. Тамара Афанасьевна кольӧма дзоля кагаӧн мамыскӧд. Да. Вот. И Тамара Афанасьевна, конечно, оз помнит война мыйкӧтӧ. Но ми век война помасьӧмсӧ митинг вӧчлам клуб дінын, Тамара Афанасьевна миян век волывлӧ, сія «Дети войны», Тамара Афанасьевна. Да. Вот начис пусьӧ, лӧсьӧдчӧ. Приветтӧ Мия Сергеевна ыджыдӧс ыстіс, сія мудзӧма, ёна аксасьӧма да. Умежика, мед уджалас да, 85 арӧса. Да. Гашкӧ, том дырйи эстӧн тадзи уджалӧ, а кыдз нӧ. Да. Да, Енмыс сетӧма здоровье. Ой, уджалас, Мия Сергеевна, нинӧм обижайтчыны. Да, да, Тамара Афанасьевна. Ставныд ті уджалінныд дзолясянь. Да. И видз вылын, и вӧв вылын турун ваялінныд, и ставсӧ, ставсӧ вӧчинныд. Куканьгидын. 17 арӧс на эз дзик пыры да, учкӧ и ставсӧ ковмис тай. Да. Куканьгидад. Ставсӧ вӧчны. Да. Да, да. Батьыд погибнитіс, вокъяс, чожъяс, кодкӧ погибнитіс жӧ ещӧ тіян мыйкӧысь? А ме даже ог тӧд. Он тӧд, да. Чожъясыс, наверно, ог тӧд. Эз, наверно, погибнитны. Педӧр чожӧй, Иван чожӧй, Степан чожӧй, ставныс вӧліны. Степан чожӧй, сія животноводство бригадир вӧлі. Ставныс ловйӧн локтісны война вывсьыд. Да, ог тӧд, да. Ага. И тэ ньӧти он помнит. Ну, конечно, 6 арӧс, кыдз помнитан, да, вот, война помасьӧмсӧ. 5 арӧс. 5 арӧс, да, конечно. Да, да. А батьыдлы повесткаыс, мый сія кулі, вовыс уже мыйкӧ. Кулӧм бӧрын, войнаыс. Война бӧрын, война бӧрын локтіс, да. Сія 42-ӧйын босьтӧма, 42-ӧйын и погибнитӧма. Да. Да, да, да. Этайыс улӧ самого. Да. Мамыд бӧрдіс, конечно. Синваыс на нӧ петіс, конечно. Ну, я ведь уджалӧны век тоже, век уджалӧны вӧлі, век. Да. Век уджалісны, конечно. Ну, ладно, Тамара Афанасьевна, давай эн висьӧй, олӧй дыр, миянӧс радуйтӧй. Радуйтӧй, да. Мыйӧй, да. Самодеятельность вӧлі, да, ёна на сьылла вӧлі, а эктӧй кут верман сьылны, да. Ой, Тамара Афанасьевна 50 во участвуйтіс художественнӧй самодеятельностьын. Да. Миян вӧлі фольклорная группа «Лайкова Изваэль», вӧлі сьылам, быдла ветлӧдлам. Тамара Афанасьевна миян век вӧлі запевала, век песняястӧ унаӧс велӧдіс миянӧс сьывны, коми песняястӧ. Вот тадзи олім да вылім. Да.